Puars mai lôr chei di Sion che no bacilin, e chei che si sintin sigûrs su la mont di Samarie, i grancj de prime fra dutis lis gjernaziis, che a van di lôr chei de cjase di Israel. Passait par Calnè e cjalait, e di li lait fint a Amat la grande, e lait jù a Gat dai Filisteos. Sêso forsit plui grancj di chescj reams? O ese la lôr tiere plui grande de vuestre tiere? Vualtris o crodês di slontanâ la zornade de disgracie, e invezit o fasês rivâ prime il ream de violence. Lôr che a stan distirâts sun jets di avori, e a son covâts su lis lôr poltronis, che a mangjin i agnei dal trop e i vidiei de stale. Lôr che a bacanin compagnâts dal sun da l'arpe, come David, si inventin struments di cjant. Lôr che a bevin tes anforis di vin, e si onzin cul onzint plui fin, e no si scomponin se Josef al va in sfas. Pa la cuâl a saran menâts vie in teste dai depuartâts, e e finissarà la barachele dai poltrons. Adonai il Signôr al à zurât pe sô anime, sentence dal Signôr Diu des schiriis: O soi un che no po nulî la superbie di Jacop, e o ai in asse i siei palaçs. O darai vie la citât cun dut ce che e à dentri. E al sucedarà, se a saran lassâts come vanzum dîs oms tune sole cjase, ancje chei a muraran. E lu cjaparà sù dome il so parint e chel che lu bruse, par fâ saltâ fûr i siei vues de cjase, e i disarà a di chel che al è dentri te cjase: And ese inmò li di te? E chel altri rispuindarà: Vonde. Alore i disarà: Tâs, no si à di nomenâ il non dal Signôr. Parcè che ve, il Signôr al sta par dâ un ordin: al pararà in fruçs la cjase grande e la cjase piçule in fruçons. Corino forsit i cjavai sù pai crets, o si rivial forsit a arâ il mâr cui bûs? Parcè che o vês tramudât il judizi in tuessin e il prodot de justizie in arsinç. Vualtris che si indalegrais par Lodebar, vualtris che o disês: No vino forsit cu la nestre fuarce cjapât Carnaim? Parcè che ve, jo o stoi par fâ plombâ cuintri di vualtris, cjase di Israel, sentence dal Signôr Diu des schiriis, une gjernazie che us cerclarà de jentrade di Amat fintremai al riu de Arabe.